Tlai ijkon, niaya, kaxpa paki kito, te motitlaskes. Xkinita, kitiste, solo sa tlaitimi. Niya, kema, nononita, noso nomastok nitlais. Pues aman nitlawa, nitlawan se tonali. Para mostla aman nitlatlitos. Pero ma Dios kineki no tla ninemi, pi san nitotema, yo me mati. No caí de por sí. Ye ka tlakual, itekon, itekelaxtik. Para nikoni nikuili, pero itlin para te. No como ya nikoni nopan notsintli omik notata itin de 12 años. Ke tla otitlayowi, iwan ika on. Iwan tiknemilis te. Mano nana. No nimasik onokniw kichiwa trastecito. Tiro se mestli pantsin ka, mach onimikoya, dos meses notata. Aman no nimasik igual ne, no ne de un de Cipriano que te dice. No nimasik nope. Nomás tlali kwitlaxtli, güey. Kaki kampa ya ontekipano Morelos, konteki owatl, no owateki, tlanapalo. Tlatlali por bulto para que máquina tractor sa kitlamama. Ya yoniktlan notomintsin, niwala, nimastok kwak ontoka. Niwala, kowa chili tat. Niwala kwa nani nikwa intlakentsin, nikwika ya. Ya sa pe nikawa sa payan. Kanon, kanon tiaya? Morelos, nowateki. Ah, Zacatepec, te ompa tekipanowaya. Ikwak on ya yotimonamikti? Ka, nikonetl. Ah, tipitentsin ikwak on. Sa unite tokatiaya. Te tokatia. De 12 años, de 13 payaw, tipo niwiya konteki. Después ikon san nikwa medio nikone, san nestlake un tlayoka, o san kintlakualtiaya un wakaxte, ya montón tiempo porque Nochipa toman tlakualtsin te nextlake, onextlake nikan toman kinpia vacas. Ya no tlatlakualtsin, ya tla onikasi, se ke tla no kinekia fuerza, sa para que sa man tlakualtsin, sa para ne se. Yewa toman kito ke mas tlayo, mas xkontlakualti, después pues ne se. Kamanon timonamikti? Yetiweyi katka? Ay yo. Kwak yo nipasó, no mati tla kana ke año nikpia. Amantsin nikpia 85. 85 tikpia? Ah, manica siete pan octubre. Kenon motoka, kito? Fidencio Cabrera Timoteo. Fidencio Cabrera Timoteo. Timoteo. Mister no sayan de revolución. Revolución ikwak, sa se pasionitak. Sa se pasionitak. Miak gobierno owala. Ne kama onka posto teles pastor. Pero miak ora de tlakentli. Pero todos la como ikwak nopapa, la onatlakwintok ikwak miak nimi ontelpoka, miak pasión. Ansi ni ompa niko. Papashialo yomela tsatsi. Oyaw se toseñor ika de demanda de comisaría, mas no te caso igual. O bien igual no sé, kana yaya. Tla nikan mas uno ote no sé es que yomik ita San Pancho. Opanok. Pero miak gobierno. Niman te. Sa se patsonitak. Para más. Xonitak, pero no kito nonana yo más okitak. Kito nonana yo nokimixtikiya. Y un notío itoka José. Yo kinwikaya ompa ye oniya itech onka tepetl por esa sintla. Onka se cueva weyi, tekoyaw, niman ompa kateh pues kontsitsintih, ompa kon silla en la yola para ompa tlakuaya. Ajá. Kema yo chopa, kema yo ke noyenpa. Ompa kimiixtiki. A, un notío yo kinwika. Ah, kema, ya no. Noso como onka wa te ke nomi pa imane. ¿Qué más? Va kito gobierno kipia un cuesco, me está publisco. Welis tlayoli. Para que está guacho. De yewejkaw. Ay, yewejkaw. No se pasión. Se pasión otikitak. Aman te kuali, ye ne viejo, che. Amo itla nikwatok, che, no mundine, che, se iwala, no la ne, che, nochi. Motetepon. Motetepon wa. Mitskokowa. Ah, te gracias notechimpa. Onomakili ya un. Yewejkaw. Sí, casi 5 años, sí. Ah, ya.